Kamarad, bonzour. Trouv enn plas kouma soley pa dan mo lizie. Ale. Voilà, this is much better. Pozision. Mo rakont zot enn ti zistwar. Alor, zot dir mwa ki zot lopinion lor la, ki zot panse lor la. E zot dir mwa si pa li make sense. E mo dan garaz la, mo pe atann gagn enn pies pou mo masinn. E avan mo vinn la, o garaz, mo ti a la stasion de polis de Rose Hill pou razout bann papie a mo depozision ki mo ti fer par rapor a assault ki finn ena kont mwa par bann SMF e par bann zom minister lasante, saniter. E mo bizin fer enn live de la lor la pou repas lor video la, pou re-explik zot ki finn arive depi. Me fason, pa vinn lor la. Mo fini kit stasion, mo fini, zot pran mo papie, zot pran mo bann statements ki mo'nn done. Mo ti deza donn enn statement avek mo avoka. Mo ti bizin ramenn bann foto mo telefonn ki'nn kraze, tousala, mem si zot examinn telefonn la laba zot. Mo ti sipoze pran foto, tousala. Mo'nn fer li, mo'nn al kite zordi. Mo ti tre okipe lasemenn dernie, mo ti ena kes lakour. Ki mo'nn dayer fer enn long video ki mo rakonte pou kes sindik la, lakour. E alor, ki'nn arive, mo pe roule, mo pe vini, mo ti lor motorwe. Mo gagn enn kout telefonn de lapolis Rose Hill. Donk, mo'nn borde, mo'nn pran telefonn la. E, anfet, mo'nn dir misie la, mo'nn pick it up, mo'nn dir misie la, atann, mo bord enn kout mo masinn pou nou koze. Anfet, mo telefonn lor enn, koumadir, lor enn sipor dan mo loto, zis inn tous answer. Mo'nn dir misie la, donn mwa enn minit, mo gar mwa, mo ekout ou. Mo'nn gar mwa. Mo'nn koz ar polisie la. Li dir mwa, "Misie Pillay, ou ti dan stasion Rose Hill la?" Mo dir li, "Wi." Li dir mwa, "Be, ayo, ou fini ale? Ou kapav revinn get mwa?" Mo dir, "Non, mo'nn ariv inpe lwin." Li dir mwa, "Wi, mo ti ena enn papie pou donn ou." Enn papie, ok, enn konvokasion pou donn ou pou al lakour. Mo dir, "Ah bon? Pou ki zafer?" Li dir, "Bon, kan ou kapav vinn get mwa la? Vini, vini, kan ou kav vinn get mwa la?" Li donn mwa enn zour la, mo dir li, "Bon, get sa, mo pa konn, mo pe roule la, mo pa konn mo anplwa di tan. Mo bizin kone si pa mo lib sa zour sa ler ki ou pe dir mwa vini la. E, me pou ki zafer, ha? Parski mo pa okouran." Li dir, "Ba wi, ou ti bizin prezant lakour, ou pa'nn prezante." E la, dikou, mwa, mo lespri inn panse, mo dir, "Ah, be, sirman sa, se zistwar kes sindik la, hein? Ki tro bizar, ki sivil, sindik." E kot lafwa pase mo'nn koze, mo'nn explike ki sipozeman, wisie la inn vinn kit papie trwa fwa kot mwa, ki mo ti la, ki mo pa'nn ouver selon so deklarasion. Ki bien fos, parski kan mo'nn get dan kamera, mo'nn trouve mo pa la, e li'nn vini, mo'nn trouv mo loto pe ale tel ler, mo'nn trouv li vini apre, e mo'nn trouv mo loto rantre apre pli tar. Anyway, mo'nn panse sa zafer sa kes sindik la. Lerla, li kontign koze, misie la, li kontign explik mwa, polisie la, li dir mwa, "Okontrer, ou bizin vinn get mwa, ou kone, parski mo fer enn lizaz ar ou, mo pa'nn fer tir warrant." Mo dir, "Pa'nn fer tir warrant?" Mo dir, "Ou pa'nn fer tir warrant, me pou ki zafer la? Ki finn arive la?" Non, mo kes sivil, tousala, to pe la pou tir warrant, sa. Mo pa kone ki ete. Finalman, li kontign koze, li dir mwa, "Atann, mo pou get ou dosie, enn kout la, pou enn kes 2018 sa, ou ti temwin dan sa zistwar aras lasenn la." Mo kalkile la, erezman mo'nn borde, mo'nn koz ar misie la. Mo dir, "Aras lasenn? Mo temwin, mo pa okouran de kwa ke se swa. Ki kes aras lasenn? Ki kes ki mo ti temwin ankor?" Lerla, mo lespri pe kalkile, finalman, li rakrose, li dir mwa, "Get sa, li anba la, li monte lao, li pou sonn mwa." Ok. Ben, lese mo'nn atann, mo'nn atann. Li pa'nn rekol mwa, finalman, mo'nn koumans roule, mo'nn repran sime, mo'nn ale, finalman, ziska ler la fer plis ki inn tan, li pa ankor kol mwa. Me mo trouv sa mari bizar. Si mo temwin dan enn kes, kifer bizin tir warrant? Kifer, koumadir, li'nn fer mwa enn fler, li pa'nn tir warrant la? Ki warrant ki ena pou tire? Normalman, warrant, se bann zafer kriminel, kot to akize, kot, voilà, bizin fer aret twa pou tousa, si to temwin dan enn kes. Oh, ben, correct me if I'm wrong. To pa tir warrant pou pran temwin, pou amenn lakour. It doesn't make sense to me. Anfin, dir mwa bann ki dan lapolis, bann ki swiv mwa, ki konn inpe sa bann zafer la. Bon, mo koumans, non, mo gagn soley dan lizie. We. Donk, bann dimoun ki konn sa bann zafer la, fer mwa kone si pa it make sense to me ki. Donk, bann statement polisie la, se ki li fer mwa enn soz, enn fler ki li pa'nn fer tir warrant. Ah wi, enn bout li'nn dir mwa, be pou ki zafer ou'nn vinn stasion? Mo dir li, be, bann la pase atak mwa semenn dernier, semenn davan, ena 10 zour, par la. Kot ti kraz mo portab ek bann SMF, tousala. Li dir mwa, oh, ou mem sa misie long seve la? Bon, mwa, li pa ti kone kisannla li pe koze, petet aster, vremem, li pa ti kone kisannla li pe koze, me koumsi so reaksion, oh, ou mem sa misie long seve la, li vinn inpe tro vit. Me, koumadir, mo ti pou gagn linpresion li bien kone kisannla mwa. Bon, anyway. Voilà. Sinon, kan mo ti dan stasion, bann la bien akeyir mwa, hein, ti tip top, zot pran mo deklarasion ki mo vinn kit sa bann papie la. Ti bien korek zot, ti marse. Rien a dir. Donk, voilà. Ki zot panse lor la? Eski make sense ki enn polisie dir li fer mwa enn fler pou li pa tir warrant? E apre ki de segonn apre li dir mwa ki mo temwin dan enn kes aras lasenn? It doesn't make sense to me. Donk, fer mwa kone. Fer mwa kone, bann ki okouran, si pa li normal sa. Cheers, bye bye.